Fagun mane hoisé ngoluk Ali A:yé Lígang, Fagun mane hoisé ngoluk Po:rag, Fagun mane hoisé ngoluk Ali A:yé Líglen. So supak sin sé ngo gípí:la dung sé Narayanpur Baligaon sé Po:rag, sé Nanu Doley ké lotta tritiyo barxik sé Po:rag Utsob sé ba:dung, sé Po:rag Utsob sé finally ngo gípílang tagbong. Sé dwitiyokhon gate dé, aru agodele gate dung, aru Lamkotola pun gate dung, odokké supak sin sé ané tale sé prothom gate dé, odokké sé ané sém gíko:dan mílo ngolu tale Baligaon Po:rag pati korope ngolu gía:yé. Odokké supak sin sé dolo sém ngolu gíko:poyé, odokké tolo silokké Po:rag kapé kapé iyéji appíng lengkan pun sesta. So finally supak sin gípílang tagbong, yatila gítoka, ka:tila gítoka. Abotani ké ommang, ngoluk opín Mising. Tagumnané Baligaon Po:rag Utsob gí:dí sí:pí. Nanu Doley khetrot, Nanu Doley ké lotta so ngoluk Baligaon do:lu sé. Appíng ké po:po jarpo:nam légapé Po:rag Utsob ager tarung ém gerdung. Odo ager tarung dok, 5 diniya pé bulu gerdung. Aru 5 diniya silo second day, second day sé silokké Po:rag sém kapé kapé ager tarung ko silo gerdu:ji appíng lengkan sesta. So finally sé main gate dé kapa dupa, odokké silokké sé ara:ng lok kapé kapé niyom niti ager tarung du:ji appíng lengkanyé. Supak sin sé kapa dupa, kumríksudung émna adla matung, tagum Baligaon Po:rag gí:dí sí:pí so:pé sé posum Nanu Doley lotta so kangkanpé sé bulu main gate dém kangkanpé hojaila matung. Odokké silokké sé mul gate sok entry dém gía:dan mílo ngolukké silokké Po:rag sé gí:dí sí:pí sé kapé kapé iyéji appíng a:jo ko lengkan no sesta. So supak sin appíng sé kapa dupa, aipé kangkandu sé decoration sém, sé main gate sém hojai poraila matung. Odokké aru ara:ng lok gía: mílo ngolukké main silokké sé gí:dí sí:pí sé Po:rag Utsob sé manggom mímbír ya:me sé kapín karjosuci, kapín ager tarung latuji appíng lengkanyé, so gía:po:lai. So finally supak sin sé aumnané sé Baligaon Po:rag Utsob, silok Po:rag Utsob manggom sé mímbír ya:me bangko so:pé ngo silo finally gípílang tagbong. Odokké supak sin sé class ko gía:dan tubong. Kapa dupa, dekko sé tani kumsu tubong, odokké sé mul hoba arombo kabong. Odokké sé 5 diniya karjosuci kokki so bulu Po:rag Utsob ba:len tung, odokké 5 diniya karjosuci do silok second day, silokké karjosuci arombo kabong. Odokké sé manggasunamé bulukké minomém goklígla matung, bulu boríksunamém, odokké manggasu goklígna kisti dol ém sin goklígla mata, appíngém lengkanyé, kapé kapé iyéji, so ka:tila tuta. Okolokké gídun? Ha? Medi. Medi dokké. Supak sin sé bulu Medi dokké sé gumrag kisti dolé bulu songkan pangkan idubong. Sé silokké sé Baligaon Po:rag sé kisti dolé bulu mo:té mo:té kan goklígla mata bulum sin, so porokhoni songkan so bulu supak sin ready kabo, odokké. Aumnané Baligaon Po:rag, silokké bangko so:pé. Mo:té mo:té lokké ngolukké sé kisti dol ém goklígla matung, odokké sé ngolukké kisti dolé ngolum songkan bito aikang kanpé, aru aipé ka:poduna, aipé ka:líksuto, sé kisti sém, ngoluk kisti xongskriti sém, ngoluk galat bomlat kuri sém. Ngoluk so:nam kuri sém aikang kanpé lengkan bomlíkpé ngolukké dirba duiyé. Édé légapé sé bulum a:jo ko lupo supo madung, sé ngolukké manggasula, Duliang ataga, okolokké gídun? Ngolu Podum Suk. Podum Suk. Podum Suk mane Mising pé luyém ngolu Medi émdang nana. Medi Suk dokké. Di Puria Bodo. He, he. So kapé mé:sudun so:pé Baligaon Po:rag Utsob so a:pa:nam no lu? Ngolu so:pé gílatu dekkoi mane mé:po, kom nai lubiyé bol. Ngolukké luko lambé kama. Mut pé ngolukké so:nam yirman appíngé mane solila du bol. He, he. Kopé nolu dekhai tobon so:namém no? So:nam ngolukké silopé dekkoi ikabo, mut pé lumílo tu 6 bar 7 bar kopé ikabo. So:nam. Kisti ngolukké beyat dokké ngolukké. Oh, kisti nolumon goktang né? Ngolum goktang gok. He. To nolu tattoi bapa sé kisti dol sém, Medi dok kisti dol sé, bulu sirokébong bulu so:manam songkan tila dung, odokké so:nam dekhai tila dung, aipé kosto korila bulu so:man yirman dekhai bidung. Odokké airu tairu sémpé so:man yirman gíbo téika, ngoluk Mising galat bomlo so:nam dírbí kéli sém aikang kanpé lengkan mongíté ka. Nolukolopé ngolu asina solík dung. Sa aiyé. Mane Baligaon sé Po:rag so:pé manggom sé mímbír ya:me ager gerko so:pé, so finally ngo gípí:la ngolu mé:po:pé so:nam inam lengkanto. Odokké supak sin sé ngo oying apin doko tí:ko, jihetu ngolukké sé siddin porbo ko geryém mílo ngolukké mo:té mo:té ké migom minom goklígla matak. Odokké migom minom ko goklígla ngolu donam tí:nam ko jugar pa:yé da. Mo:té mo:té lok aloi tuti ém goklíggela bulu donam tí:nam ko jugar tung, odokké donam tí:nam ko sé ngolukké ané ope. Silo longé ani ko ikabong, mélokké silo lopé. Bulu ai kangkanpé Po:rag ko idung na bulu, oying apin ko yírríksula dung, bulu maddako mé:po:rung takpo ya. So, kapé mé:sudun sé appíngan nolu lékopé so oying apiném minomém yírríksupala kapé mé:sudan? Ngolu aipé mé:po:rung, ngolukké dítak aum ko ikabang, dítak aum ko ni:rubong ngolukké Po:rag Utsob inamé. Dém pila ngolu yaddako dosona ko sana. Ngolu aipé mé:po:rung ngolu silo ai ko Po:rag sém ka:pala. Sé appíngé mé:podung ei. So, ané ope appíngé bulu mé:podung émda, odokké aru oko oko donam tí:na jugartuji défín tauyé. So, nolu oko oko donam so jugar matun? Ngolukké ega dina, tarokké pérog oyingé, arokké po:ro apongé ngolukké po:ro sinai tupo da. Arokké ngolukké jabor oyingé, oka, ombe takuké na. Takuké. Para kaina ina minomém ngolu Mising lokké ngolu katala agomém lula:rung, ngolu korin ké banga. Ngolu aipé mé:po:rung ngolu silo Po:rag Utsob ngolu kon sina kumsu ba. Para kana kolopé aing doinabad. Nolukolopé ko:bora ko langalo. To. Ai. Airupé mé:po:rung bulu, ekta gajin kokki nyanyi nagan oyingém bulu bomgela minomém bulu boríksuna dung. Odokké ngolu mé:po kokki yaddako so:man ko isi toyé, ni:tom ko mobiyé. Odokké ngolu minom opé gennam ngolu bangko dari ra:gom sinai. Appíngé, apin agom ra:gom, asi bati ra:gom, apong bati ra:gom tínggela nolu appíngé gílang. Nolukolopé kumpa: tungbo na, nok channel jugedi. Aidak bulu migomé adiko so goyéji émna goyoko dogé tínggelapé gílangku émna, ngoluk ané ope lupo dung. Odokké supak ngolu a:jo ko irpo:lai, so:man ko ir, ni:tom ko momanpo:lai. अभी मज़ा आएगा। Alu sé oi ni:tom o. Alu sé oi ni:tom o. Oiya, okkon donamé. Am dona, okkon tunam, am dona, okkon tunam, am dona, domanam, kusere, dola doke, suyene. Nomor lamanggom nokem ngo. Manggom ruksuye kumela dulaino. Ai gunam na talabo. Odokké ané ope lo ngolu kangkanpé luposuto, odokké bulu donam tí:nam kangkanpé jugar bitung, odokké ngolu sin dokangé gíyéku, odokké kapina dora supoyé.